Juju bekkunore, Adam Bhai Bonti Bhaisora, Post Office Ramnathpur, District Hailakandi, Assam. Bhai Bonti Bhaisorat agonde Chakma unotte Assam sorkare ekkan L.P. school banede 1982 salot. Iskulan banedede sottoyo, hintu iskulan pakka building no elo. Jiyan ki ton macche aro bachchoi bersaga bechche gurinei Assam sorkare siyen banei di. 2020 salot iskulan henekke guri pakka guri tulo jai, siyen lonei loi Bhai Bonti Bhaisorot agonde Chakmaun somporko gollak sroddheyo Priyopal Bhante loi. Se pore sroddheyo Priyopal Bhante poramorsoi adameune raji olak Assam sorkar loi sidi lega ligi guribatte, jaote iskulan pakka guri tuli paron ba. Lega ligi gorona porendi tarare Assam sorkare pakka gurinei iskulan banebatte hiju tenga sanction gocche. Jen naki ikkunu complete oye, siyen lonei loi ikko sigon video tara padey don, ejo se salen. Iyen olode Bhaisora iskulan, ei ye so iyot hodo sonot establish oye ebong 2024ottun duri suru gurinei 2025ot te building an olode. 1982 sonottun duri ei iskulan establish oye. Te ikkunu ekku puro complete oye ebong hodukko amount, hodukko hi, siyen sompuno mui tomare display board anot degangor. Ei ye so, hudukko amount ei iskulanot hinang hoide sanction oyon. Iyan hinang hoide 2020t ekbar hinang hoide Priyopal Bhante sidi ekkan legi di building obatte. Sen hinang hoide puro iye oye, sanction oye, sanction oi ekku ei iskulan hinang hoide ikkunu building an utte de ai ei bojor. Ei bidiroran enekke gune, ei iben, ei so, enekke gune building an hinang hoide oye de ai. Iyen mui tomare degangor, iyen olode hinang hoide District Hailakandi, Assam, Post Office Ramnathpur. Ei, iyen Bhaisora, adaman ole Bhaisora. Se pariba tumi. Ei, iyen ole ama iskulan hinang hoide building an oye de ai, ittu puro complete guri donney ikkunu. Ei ikkunuttun hinang hoide class solette ai. Ittur honne thum gurilung.